Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 20, 5 months, 2025. De, da·ode. Da·ode, mijalni result de first-o 64 kal·amo. Second-ode 81 kal·a. Ian na·simangna mijalode second-oba success ong·jamo. First-oba second-oba mijalode success ong·ja. Da·alo na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·alo anga na·simangna second-na namen taribahamo. Je mandean na·simang second number je biapo man·a, na·simang ra·e nina gita man·aigen. Anga second-na da·alo tariatenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigenmo. Ba na·simangni isap target meliode na·simang ra·na gita man·aigen. Da·ode house ending-rangko on·atna skang mingsa uiatenga, na·simangni video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bomo. De, da·ode anga na·simangna da·alni house-ko on·atgen, da·alni house de. Je mandean je biapo second man·a, na·simang ra·na gita man·gen. Da·alni house de ian anga na·simangna 6-ko man·a, 5-ko man·amo. Ending de na·simangna 0-ko man·a, 4-ko man·amo. De, da·ode na·simang unikon tari kal·na gita man·gen. Je mandean da·alni bako house ra·na skengachim, house ra·na gita man·aigen, da·alni house de na·simang ian 6 ming 5-ko ra·bamo. Aro da·alni ending-kode na·simang ian 0 ming 4-ko angade on·suenga. Na·simangni isap ba target meliode kal·na gita man·aigen. Anga na·simangna ian house aro ending-oniko tari kal·naba pangnan anga na·simangna tariatrongenga, na·simang tari kal·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang uniko 56, 65 dake kal·bo. 04, 40, 50, 05, 64, 46, 60, 06, 60, 54, 45 dake kal·na gita man·genmo. Iano mingchikni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang house ending-oniko tarie kal·na ska, ukon je mandean kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simangna da·alni isapo pair number pangnan anga pair number-ko mingbonga select ka·e on·rongenga, na·simang tarie kal·na skode man·aigenmo. Ian pair number-kode anga na·simangna mingbonga select ka·benga. Da·alni pair number-de 33, 00, 44, 55, 99 mo. Ia 99. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode angni isapni gita ia 99-ko ra·e nibo, ia 33-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima second-o ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode je mandean pair number, all pair ra·na skengachim, all pair ra·na gita nangjawa, ia mingbongako na·sima ra·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atgenmo. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-oniko na·simangna select ka·ba·a. 7 house-onikomo. 73, 70, aro 74, aro 75, 79. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangni isap meliode na·sima ra·bo, ia 75-ko ra·e nibo. Aro 73-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna mark ka·atengamo. De, da·ode na·simangna direct number-ode anga pair number-ko pangnan naprongja, na·simang pair number-kode dingtangmancha all pair ra·na nangjawa, mingbongako anga na·simangna on·ataha. Da·ode hit number bon·kame on·atna, da·alni hit number de. Je mandean na·simang hit number-ko ra·na ska, 3 house-oniko ra·bengamo. 3 house, 32, 30, 34, 35, 39. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode ian 32-ko on·atenga. Ia 39-ko on·atenga, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Haida hit number-ode na·simangna ian chance donga, kal·e nina skode, bang·a bang·gija kal·e nina gita man·genmo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.